Don marli atum, puthot nanglitum aphan kimi video along kardom pajir ponthulo. Lasi pini avideo abangke yo hak rongrang, hak heihui pen pop chini lake dei, iphan mak pulote. Inglongri arlo pulo tangte hak heihui ke han keri aphan. Lasi pini avideo ke han keri dam avideo. Lasi neli along ke bang kethom aphi dolang. Lapen lapu do yo. Mane bang pho lo. Lapen pen hisap ponlote. Lapen lasi inglongri kedam ke puthekthe. Lang konat tang den tang long ine lasi. Dak lang thai pondelang lasi. Cover ponthupo, athe helo vingthai mini. Elong adim longle te elong adim, lason hedi. So ajoine si dak pensi lang ponthupo. Pachu view point kedam adim nangpachit lang ke jun dekang. Adim along thakthak malo ta. Athakthak mana aso adim malo. Tangte mo dak pen damlote la-an le record ponthu nang dei. Lasi non abangke hadak lang thai pondet pen chevangthulo, lapen lapu henlo yo. Isi view point kedam ito abang sitame lapu damji neli tang nang abangke. Lasi avideo nangbom hade. Athe helo ving langbom kedamji. Chipu-ik tipin lang, pi phrang lang. So don marli non abangke adim mane isi dong anangle do. Adong amen neli kachini. Sitame dak han du cha cha mane ti dong. Nang ke du bisi ke dungkek heihui mati dei, dungkek tara heihui. Itu si dak pen konpo ave te kok along kaprek damthu matik lo. Lasi la dak bang nanglang dei ho. Lasi don marli atum non adong ananglelo lapen dungkek kedo yo dak kelang pon ateng te. Dungkek yo. Maka dungkek lo dei don marli atum. Semenai di. Ala si lahen si akaprek kaprek vai pon nangpo dei ko. Lahai ta ahok pen bang chumi ho. Son he ho. Ani jang paham paham ne chumi. Sitame alam abangke lake so-ang kecho ahut ili cholong tang. Lahai bang chumi lo don marli atum, lake thangta keho kethor avelo lake. Mane tun ma mite tumang ke men ong phik ong ya dungkek enta dei. Labang ining chibi tu lahai le yo. Lapen mama avi kekom atum an tumang ke la dungkek ke la kecho ke nangsot lo lake. Avi kekom nang mane pine blood pine hai hinu pute dei. Lason blood ave lahai ave. Kechipi han tangka heihui ave pute la dungkek ke best lo. Dungkek langdung heihui abangke dei. La e-ok phrang avi pa-ong han ke lake mepi an lo. Neli non ponlo ke. Tara dunia ave neli lang ponpo. Lapen isi arong ta do pu yo. Pindong arong hede lo hu lahai ke. Oh la. Hu lahai dei. Lahai pindong arong hede lo. Tangte ente labang apak. Kethe ja abang lake. Labang apak kethe dungkek ke labang mahaber mangga apak susu heihui lahai dei. Yo, dolo dak. Athe dong mati dei. To tangte ente dak nelitum hanri lang. Lapen mo next location lo le coach tong mo thu nang dei ho. Lasi non abangke bang lun atum along lapen hirjir atum along tok ponsi sengve chelar det lonang. Botor ason pen bang puja si non ta yo mahapen nelitum kevang ahut abangke sonpo arni so thektik thektik thek an sitame non abangke, yo botor chelar thak lo. Yo, non ta sining birlak ta sabu do. Lapen yo tomon abang pri sa do. Lasi pitong chiplang pune. Arve tong jai ne pitong ne. Jongsi arve le jang pulote siti bin thai masi avelo nelitum ke. To sitame pini ke pini le nang he. Pali dun nang adim. Lele chelang helo ving lang adim an ite. To don marli, memang ke forest gate ta nangkele lo, pone forest ke nangkele lo, lapen langor pan aroi ta nangkele. Sitame lele angko adi yo, arvi, ar e ta, inglongri sa dei, memang ke, mane isi pu abangke, lockdown ta, isi abangke ali dolo. Athe dak bang Karbi Karbak atum ta rik rem longlo. Lapen isi bang ning oi mela mang ke lalo. Thengpi thengphrang ta kum laplo. Tami ta nang bom deng. Mali, lahenlo yo. Kisu kumbong arong lo yo. Ingke la dak bang ke angpharlo. Athe bang ke dunia vene neli ta chini ni oyo. Athe sapsu bela yo. Sapsa bela. Thik la. Di o kali. Ngo hopo athe dul pude don marli tum ni no. Neli kani po. Puna pang. So don marli, lahenlo athe lo yo. Laso athe henlo di. Lake sono po hiru, henru lahai hui ingke pipine han buka lahai pune pangbu mi chumi o, lapen ta kevai chumi pu, sita mini la kevai chu ahe kitun pen chu. Tangte akaprek along adin madam thul nang de. Thik. Don marli, lapen neli non, mai pen bom forest camp lahenlo yo. Pu lahai di. Pu lahenlo forest camp lo. Lapen isi alam abangke dak non abangke dobang delo aphrang ke forest camp lo. Tame diu si la hino de pen phi ingnar atum sang o pusi neli chinidun. Tame non ke thangta avelo. Lapen si kopi chong dong kave dela neli te labang chinine. Tangte hopu hai pen dong abang le pai dam thule nang de. Don marli, lapen non nangli tholo isi dong. Lapu henlo yo, longkek do. Lapu he, jadi. Longkek do, henru do. Longkek do, henru do, do longkek. Hupang dan kisu kumbong do ho de. Kisu kumbong do. Lapen kopine ajat jat do muli ni bakla mom bade. Dong thulu na. Si don marli labang ke henru lo, henru kelok. Labang ke henru atum ta jat ni do de. Labang akelok abang lo aker do. Aker neli so area along theklong ke atup mane hala Longlit aroi arai along hansi atup si pudam damlo. Masi lon ke dak akaprek kaprek adong kek do. Yo lason lale kaprek. Ingke la angmi janghu yo, angmi janghu mene do. Lai long velo te. Lata labang chumi lo angkor lo lake. To tangte neli non han vi bom la. Mo ko akaprek han do thulu te neli paklang pamut pade. To Domarli tum, non isi rit bhari angdeng kethe nang le nelitum nang do yo. Langparpan aroi angdeng nang lo. Sitame Langparpan aroi dak abang si dolo. Aphrang neli abang abang ke dak ingram oi dak. Mane ingram oi, mane ingram pik ba. Non abang ingram ripin yo. Thengpi laplo ane, thengpi pu thengpi de yo. Angke lapu ta thengpi pi laplo ante. Reforestation pu ta lapu pu mele lage. Shifting cultivation la jala. Ada laplo de. Oh, so jirpo jirpi atum han phrop non han paklang puni ko lahenlo di ha. Han phrop di. Aki adi tung ke. Han phrop. La erong, ladak erong vedi gitu. Do o mat. Do o. Ko ada. Yo, po alangli si paklang dun ik la. Domarli si aporan than dini da jo. Dak lata labang le rikang yo. Han phrop ateng lata misore pak pu lata. Sitame lake kevai chuting thak sai bon. Nelitum hai pen ni chomatlo sitame. Dale. Kethor sono po, kethor ke sono kangthak ya. Pini phak o khai pen chome ha. Kitun nangthak sa. Oh, kitun nangthak. Sabung thak sai bo. Tangte aphrang nam lunang hode. So Domarli, non nelitum abang hulong hedi. Dak langroi akung along isi tiplong along muplong do yo. Oh, neli paklang bang hode. Do ha Domarli, muplong hade lo. Angnem tan plung mat. Yo. Yo. Oke. Ijung rong lo lake. Duna upi ko laso rong lo. Hai, han buka ta dolo, han thu ta dolo. Labang han thu lo dia. Han thu lo. Oh. Han thu lo. Hai han thu lo sai de lo mati. Han hai ke. Ada labang, labang kali bo ni ho. Kali labang ke. Oh, labang hodi, labang hodi. Oh, labang han thu. Lahai ke lang han thu lo, lahai han buka lo, han thu lo. Labang puni si paklang lo ya. Puni antar lo. Inge la, labo labang lo boni ho, han buka ke di. Han buka lo. Hola le, Kenglongpo le chobe be hai di. Hola lahan lo. Kenglongpo le ka chobe be he. Han buka lo lahan lo. Chobe ke Kenglongpo tung ke. Chobe. Dak an velo, kene han thu ke angpar avelo. Dak lo man la man velo avelo. Ochok, tang ke. Dak ne bang lok lot mati. Ave. Ti ha sini li kan kang lok rang le dak nom ya. Nar ban pura. Bandar Marli namang ke di. Neli pini nangpo hem nanglelo. Mane hem nanglele lang he, lepo pudok dok lo lapen. Sula bang helo han buka rong lo yo. Di focus bade, oh. Oh, lahelo Domarli atum han buka arvo lo yo. Athe do dak bang ke athe avi ik de bon yo. Athe ke ari non pu, non ke athe pathe apor lo mati di, sitame dak avede yo. Lapen laso han buka lo. La pini atomo do lason po. Pini atomo hai tinglo, Kenglongpo atomo. Dak ta laso ajoine pensi pini lo mane Kenglongpo ke lasi kaita chover tip lo. Lapen Kenglongpo atomo mo arnisi bak nangthan ikpo he. Neli ke sa than arjupo. Lapen non bang ke lapu chalo. Mo arni kaprek le ako next video lo chetong tenang le. Laso Domarli atum kadokave aphan ta choro long kelang dun aphan ta. Lapen lasi thank you lo. Kadokave aphan choro pi kan ning arlo pen nanglang dunpo. Kiju dan de. Lapen neli isi alam thanpo labang ke. Ajat ta chomat lap tu, mane akheno ahormu kali akeme ahormu. Non son yo han kiri dam tho lahai hui. Lahai akeme ahormu mati. Longri kiju dan lahai akeme ahormu po lasi. Ajat chomat lap tu. Ingke lasi experience everything de ha.